Bonsoir, frères et sœurs. Bonsoir, frères et sœurs. Jòdla nou si plato a Évangélisation des Nations. Aujourd'hui, nous sommes sur le plateau d'Évangélisation des Nations. É non mwen sé Hervé. Je me prénomme Hervé. É mi frè mwen owa mwen, ki ké prézanté'y. Et à mes côtés, il y a un frère avec nous qui se présentera. Bonjour les Antilles. Bonsoir les Antilles. Alò, non mwen sé Stéphane. Je me prénomme Stéphane. É mwen sé moun Matinik. Et je suis originaire de la Martinique. É Bondyé mèt nou a kè dè palé rapidman dè on pawòl Alors, Dieu nous a mis à cœur de parler pou pèp kréyòl, pour le peuple créole, le peuple de la Guadeloupe, pèp dè Matinik, peuple de la Martinique, tout Karayib ka konprann kréyòl. Et ainsi que toute la Caraïbe comprenant le créole. Oswè-la nou ka di zòt bonswa. Aujourd'hui, nous vous disons bonsoir. Nou kay priyé Bondyé an nou. On va prier notre Dieu. Pou Bondyé an nou pé kondui moman-lasa. Afin que notre Dieu puisse conduire ce moment. Bondyé an mwen, an ka di'w mèsi. Mon Dieu, je te dis merci. Pou tou sa ou ka fè an vi an nou, Bondyé. Pour tout ce que tu fais dans nos vies. San vou nou pa ayen. Sans toi, nous sommes rien. Senyè, Senyè Bondyé an mwen. Seigneur mon Dieu. Édé nou viv pawòl a'w. Aide-nous à mettre en pratique ta parole. Édé nou palé dè'w. Aide-nous à parler de toi. Bondyé an nou. Oh Seigneur. Jézikri an nou. Seigneur Jésus-Christ. Ou sé lanmou an nou, Senyè. Tu es notre amour. Nou enmé'w. Nous t'aimons. Touché pèp an nou, Senyè Bondyé. Touche notre peuple, Seigneur. Touché Gwadloup, Senyè Bondyé. Touche l'île de la Guadeloupe, Seigneur. Touché sé jenn gwadloupéyen-la, Bondyé. Touche la jeunesse de la Guadeloupe, Seigneur. Paskè ni anlo moun ka mò, Bondyé. Car il y a beaucoup de gens qui meurent, Seigneur. Kè Lèspri a'w touché yo, Bondyé. Que ton esprit touche, ô Seigneur. Amen. Amen. Alò, mwen sé on Gwadloupéyen. Alors, moi, je suis d'origine de la Guadeloupe. É an enmé zòt, pèp gwadloupéyen. Et je vous aime énormément, le peuple guadeloupéen. É ni anlo biten an ka vwè ka pasé an Gwadloup, sé kè ni anlo moun ka mò. En ce moment, je vois que ce qui se passe en Guadeloupe, c'est qu'il y a beaucoup de morts. Ni anlo moun ka tronpé madanm a yo ou mari a yo. Beaucoup qui trompent leur femme ou leur mari. Timoun a 10 an, 12 an koumansé ni rapò sèksyèl èvè granmoun, gran nonm. Des jeunes filles âgées de 10 ans, 12 ans, commencent à avoir des rapports sexuels avec des hommes matures. Sé babyé si babyé. C'est des disputes en continu. É jòdla, mwen ki gwadloupéyen, et aujourd'hui, moi qui suis guadeloupéen, an ka palé oswè-la pou di zòt kè ni on solisyon kè anlo moun an Gwadloup ka inyoré. Je parle ce soir pour vous dire qu'il y a une solution que beaucoup de Guadeloupéens ignorent. Malérèzman, ni anlo moun ki ka pran sa a la léjè. Malheureusement, il y a beaucoup qui prennent cela à la légère. Lè ou palé yo dè Bondyé, lorsque tu leur parles de Dieu, yo ka di konsa, "Ah, nou ké vwè sa on lòt jou, nou ké vwè sa, nou ké vwè sa apré." Ils disent, on verra ça une autre fois, un autre jour. Sa ka fè lontan yo ka di kè Jézikri ka rèvin, i poko rèvin. Ça fait cela déjà longtemps qu'ils disent que Jésus-Christ va revenir, mais il n'est jamais encore revenu. Mwen ka palé oswè-la ba zòt, moi qui vous parle, an té an Gwadloup. Je vivais en Guadeloupe. An té ka fè anlo, anlo bétiz. Je faisais beaucoup de bêtises. Kouri madanm. J'étais coureur de jupons. Bwè alkòl. Jiré polis. Je buvais de l'alcool. J'insultais la police. Koumansé fimé dwòg. Je fumais de la drogue. Tout sé biten-lasa. Toutes ces genres de choses. É jòdi jou, sa ka fè pa mal dè tan kè Bondyé touché kè an mwen. Et aujourd'hui, ça fait pas mal de temps que Dieu a touché mon cœur. É an rann mwen kont kè ni on Bondyé ki enmé nou. Et je me suis rendu compte qu'il y a un Dieu qui nous aime. Ni on Bondyé ki enmé vou, vou ka kouté an Gwadloup. Il y a un Dieu qui t'aime, toi qui m'écoutes présentement. É a chak fwa ou ka fimé, a chak fwa ou ka ba moun kou, a chak fwa ou ka tjwé moun, à chaque fois que tu fais, à chaque fois que tu commets un meurtre, pou on zafè a 10 éwo, pour une affaire de 10 euros d'argent, kè a Bondyé ka pléré. Le cœur de Dieu pleure. Kè a'y ka sennyé. Le cœur de Dieu saigne. Paskè i enmé'w. Car il t'aime. É i sav kè si ou mò konsa, et il sait que si tu meurs ainsi, il te jugera. I ké jijé'w. É ou pé ké an syèl-la. Et tu n'iras pas au ciel. Mé an anfè. Mais en enfer. É anfè-la, sé difé. Et l'enfer, c'est du feu éternel. Pa ni bad boy an anfè. Il n'y a pas de bad boy en enfer. Pa ni zafè lajan an anfè. Il n'y a pas d'argent là-bas. Sé difé. C'est du feu. Sé la soufrans. C'est la souffrance. É on biten an konstaté osi an Gwadloup, sé kè lè on moun mò, yo ka di RIP. Il y a quelque chose que j'ai remarqué. C'est que lorsque il y a un mort en Guadeloupe, on dit RIP. Il est au ciel. Mé sé té an boug té ka ba moun kou. Mais c'était quelqu'un qui frappait les autres. An moun té ka fimé. Une personne qui fumait. An moun té ka jiré. Une personne qui insultait. An moun té ka volé. Une personne qui volait. Lésé mwen di'w on biten, sé kè pawòl a Bondyé ka di kè salè a péché-la, sé lanmò. É mò-lasa, sé lanfè. Laisse-moi te dire une chose, c'est que la parole de Dieu dit que le salaire du péché, c'est la mort. Et cette mort, c'est l'enfer. É sé pou létènité. Et c'est pour l'éternité. Difé, soufrans. Le feu, la souffrance. É jòdla, et aujourd'hui, an ka palé èvè frè mwen si plato-la. Je parle avec mon frère aujourd'hui sur le plateau. Pou lansé an avètisman. Pour vous avertir. Pou di ke fò vin a Jézikri. Qu'il faut venir à Jésus. Pa paske ou pè'y. Non parce que tu as peur. Paske i enmé'w. Mais parce qu'il t'aime. I ni bon pwojé ba'w. Il y a de beaux projets pour toi. I ni an bon plan ba vi a'w. Il a un bon plan pour ta vie. Pa konprann di ke lè ou ka vin a Bondyé, sé ke ou sé on tèbè. Ne crois pas parce que tu viens à Dieu que tu es bête. Nous sommes forcément des personnes bêtes, dépourvues de sens. Sé sa mond-la ka fè nou konprann. C'est ce que le monde nous fait comprendre. A, misyé sé on tèbè, misyé ka priyé Bondyé. Ah, lui, il est bête car il prie Dieu. Un Dieu qui n'existe peut-être pas. Alò ke Bondyé réyèl. Alors que Dieu est réel. É oswè-la, Et ce soir, non a Bondyé-la ke nou bizwen prézanté'w, le nom de ce Dieu que nous voulons te présenter, nous avons besoin de te présenter, a pa la Vierge Marie. Ce n'est pas la Vierge Marie. A pa zafè lanmès tou lé dimanch. Ce n'est pas aller à la messe tous les dimanches. A pa zafè a fè lafimé. C'est pas ce que Dieu veut. A pa tou lé dimanch, ay konfésé adan biten konfésyonèl, konfésé ba on prèt an biten. Ce n'est pas d'aller tous les dimanches, aller voir un prêtre, tout lui confesser. Prèt-lasa, owa ki moun i kay konfésé péché a'y, prèt-lasa, si vou ou kay owa'y? Mais ce prêtre, si tu vas confesser tous tes péchés sur lui, lui, il va vers qui ? É si sé prèt-la kay konfésé owa an prèt, dènyé prèt-la ki péché, owa ki moun i kay konfésé péché a'y, paske pa ni prèt ankò pou konfésé? Et si ce prêtre pèche et qu'il aille confesser ses péchés à un autre, mais l'autre, vers qui ira-t-il confesser ? Sé sa pwoblèm-la. C'est ça le problème. Lòm an Gwadloup, En Guadeloupe, si ou préché lévanjil ba moun, yo ké di'w an katolik, é an ké mò katolik. Si tu prêches l'évangile, on te dira : je suis catholique et je veux mourir catholique. É sé onlo biten konsa an ka tann. Et c'est beaucoup de choses comme cela que j'entends. Alò ke si ou pozé yo kèsyon-la, ka katolik vé di, yo ké di'w yo pa sav. Alors, si tu leur poses la question, qu'est-ce que veut dire catholique, ils te diront qu'ils ne savent rien. Yo ké di'w konsa yo batizé, yo konfimé. Ils te diront que je suis baptisé et confirmé. Mandé yo ka sa vé di. Demande-leur qu'est-ce que cela veut dire. Yo ké di'w an pa sav. Ils te diront qu'ils ne savent pas. Sé lè an té piti, yo mèt mwen adan, é an grandi konsa. C'est lorsque j'étais petit, on m'a inculqué cela et j'ai grandi là-dedans. Sé pou sa jòdla. C'est pour cela aujourd'hui. Lè an té piti, an té osi adan biten katolik, katéchis, sé biten-lasa. Moi aussi, quand j'étais petit, j'étais aussi catholique au catéchisme, ces choses-là. Faire mon catéchisme et des choses comme ça. Mé lè ou ka grandi, ou ka rann vou kont ke ou pa konnèt Bondyé. Mais quand tu grandis, tu te rends compte que tu ne connais pas Dieu. Paske ou pé pa ay tou lé dimanch adan zafè lanmès. Puisque tu ne peux pas aller tous les dimanches à la messe. É kontinyé biten fimé, a ben, é kontinyé biten fimé, à fumer, à pécher. Pwoblèm-la, sé ke Bondyé pa adan sa. Le problème, c'est que Dieu n'est pas là-dedans. Pawòl a Bondyé ka di dan Egzòd, La parole de Dieu dit dans Exode, pa adoré stati. N'adore pas des statues. Pa adoré imaj tayé. N'adore pas des images taillées. É ou pé ké pwostèné douvan yo. Et tu ne te prosterneras pas devant eux. Ka nou ka vwè? Et qu'est-ce que nous voyons ? Moun ka ay légliz, yo ka pwostèné yo douvan an zafè béton ke yo menm kréyé. Les personnes vont à l'église, elles se prosternent devant une statue qu'ils ont eux-mêmes créée avec du ciment. É kijan vou ki sé on granmoun de 30 an, 20 an, pé ay pwostèné'w douvan on sen? Et comment toi, qui es âgé de 20, 30 ans, peux-tu aller te prosterner devant un saint en béton ? An béton. Ke men a lòm fè. Que la main de l'homme a sculpté. Nou pa vwè ke ni on zafè pwoblèm adan sé biten-lasa? Tu ne vois pas qu'il y a un problème dans ce genre de choses ? Pawòl a Bondyé ka di adan Jan 4 anba la. La parole de Dieu dit dans Jean 4. Jézikri di konsa ke, là-bas, Jésus-Christ dit que l'heure est venue, lè-la vin, ke tout moun ki ka adoré Bondyé, et que tout homme qui adore Dieu, dwèt adoré an èspri é an vérité. Doit l'adorer en esprit et en vérité. Èvè kè a'w. Avec ton cœur. É pwoblèm-la ki ka pasé la osi, sé ke Bib-la yo kaché pandan 1500 an. Et le problème aussi qui est survenu est que la Bible a été cachée pendant 1500 ans. Yo enjèkté plen biten ke Jézikri pa di lè i vin si latè. Ils ont injecté diverses choses que Jésus n'a jamais dites lorsqu'il était venu sur terre. Marie, mère de Dieu. Marie, mère de Dieu. Si an mandé'w kèsyon, ki moun ki granpè a Bondyé si Mari sé manman'y? Si je te pose la question, qui est le grand-père de Dieu si Marie est sa mère ? Ki moun ki aryè-aryè-granpè a Bondyé si Mari sé manman'y? Qui sont les ancêtres de Dieu si Marie est sa mère ? Ou pé ké pé réponn mwen. Tu ne pourras pas me répondre. Mari sé manman Jézikri òm, paske Bondyé èspri. Marie, c'est la mère de Jésus-Christ homme, car Dieu est esprit. É sé adan kò ke Bondyé vin. Et Dieu est venu dans un corps pou montré nou modèl-la pafè. Pour nous montrer le modèle parfait. An vi de pureté, sainteté. Une vie de pureté et de sainteté. I vin kon modèl pou nou. Il est venu comme un modèle pour nous. Mé an Gwadloup, sé zafè a moun ka chanté trap, ki non sa, ki non sa? Dancehall. Dancehall, biten konsa. Mais en Guadeloupe, c'est du trap, de la dancehall, des choses du genre. Alò ke le vrai modèle a pa yo, sé Jézikri. Or que le vrai modèle, c'est Jésus-Christ et non ceux qui pratiquent. Lè ou ka suiv sé zafè biten-lasa, sé dwòg, sa ka fè, lè ou kouté mizik-lasa, sé fimé ou ka fimé apré. Lorsque tu écoutes ces choses, cela te pousse à fumer. Mé lè ou suiv Jézikri, sa ka pousé'w a rété fidèl a madanm a'w. Mais lorsque tu suis Jésus-Christ, tu restes fidèle à ta femme. Lè ou ka suiv Jézikri, sa ka délivré'w de zafè fimé. Lorsque tu suis Jésus-Christ, ça te délivre de la drogue, de la cigarette, biten alkòl, de l'alcool, biten goumé, de la violence, biten ay kouché madanm isi é la. Tu n'auras pas couché avec des femmes ici et là. Bondyé ka padoné'w, i ka chanjé'w. Dieu te pardonne, il te change, paskè i vé sové nou. Car il veut nous sauver. Vwala poukwa aswè-la nou ka palé dè Jézikri. Voilà pourquoi ce soir nous parlons de Jésus-Christ. Pran Bib-la on jou. Prends la Bible un jour. Koumansé li pawòl a Bondyé, ou ké vwè sa ké fè'w dibyen. Et commence à lire la parole, ça te fera beaucoup de bien. Sa ké sové'w dè onlo biten. Cela te sauvera de beaucoup de choses. Mwen menm, an té an Gwadloup, an manké mò, yo manké tjwé mwen èvè fizi a ponp. Moi qui étais en Guadeloupe, j'ai effleuré la mort quand on voulait me tuer avec le fusil à pompe. Paskè an té ka fè biten a biznis, goumé moun, biten a madanm, tousa, an manké mò. Quand je dealais, je me battais, j'allais de femme en femme, voilà, j'allais mourir. De femme en femme, et j'ai failli mourir. Ou vwè? É lè an ba Bondyé vi an mwen, sé la Bondyé ékaté mwen dè tout zafè, tout sa ki pa bon la. Et tu vois, et lorsque j'ai donné ma vie à Dieu, il m'a écarté de toutes choses mauvaises. Donk, lè ou ka suiv Jézikri, alors, lorsque tu suis Jésus-Christ, ou ka maché dan la limyè. Tu marches dans la lumière. Pa ni zafè a viv, ében, anfèt, Bondyé ka séparé'w dè mové konpanni. Dieu te sépare des mauvaises compagnies. É pa di kè Bondyé sé biten a blan. Et ne dis pas que Dieu, c'est uniquement quelque chose pour les hommes blancs. Sé pwoblèm-la osi. C'est là aussi le problème. Bib-la ka di kè adan on pasaj ki ka palé dè sa, pa ni ni Jwif, ni Grèk. La Bible dit dans un passage, il n'y a ni Juif ni Grec. Bondyé vé tout sé pèp-la pou li. Dieu veut tous les peuples pour lui. Les nations, tous les peuples pour lui. É a pa a Wòm kè Jézikri vin. Et c'est pas à Rome que Jésus-Christ est venu. Sé a Bètléèm an Izrayèl. C'est à Bethléem, en Israël. Jézi té Jwif. Et Jésus était juif. I vin sové pèp éli a'y. Il est venu sauver son peuple élu. Mé pèp-lasa, pa té ni onlo ki rèjété'y. Mais dans ce peuple, il y a beaucoup qui ont rejeté. Ka Jézikri fè? Alors, qu'est-ce qu'il a fait, Jésus-Christ ? I touné vè tout sé zòt péyi-la. Il s'est tourné vers les autres pays. Pou sové yo. Pour les sauver. An sé Gwadloupéyen. Je suis Guadeloupéen. Bondyé an mwen sé Bondyé a sé Jwif-la. Et mon Dieu, c'est le Dieu des Juifs. Jézikri. Oui, Jésus-Christ. Sé li ki maké listwa-la. C'est lui qui a marqué l'histoire. I pa ni zyé blé. Il n'a pas les yeux bleus. I pa ni chivé blon. Il n'a pas de cheveux blonds. I pa fransé, i pa suédwa. Il n'est pas français, il n'est pas suédois. Sé moun-la ki fè sé biten-lasa. Jézikri pa foto, pa ni foto a Jézikri. C'est les hommes qui ont inventé cela. Il n'y a pas de photo de Jésus-Christ. Sé kè a'w i vé. C'est ton cœur qu'il veut. An ka asiré'w kè Je te rassure que Bondyé enmé'w. Dieu t'aime. Mézanmi. Mes amis. Gen siklòn ki manké frapé Gwadloup, ki frapé dayè. Gen siklòn ki frapé la Gwadloup, mé Bondyé mèt kanmenm men a'y. Regardez le nombre de cyclones qui sont passés, mais Dieu a mis sa main sur la Guadeloupe. Dènyèman, an té ka gadé télé-la. La dernière fois, j'ai regardé la télé. Siklòn-la pasé. Le cyclone est passé. I pa frapé la Gwadloup. Il n'a pas touché la Guadeloupe. On moun di konsa kè Mais quelqu'un a osé dire que wi, siklòn-la pasé, an pa vwè siklòn. Oui, siklòn-la, le pasé, cyclone est, an pa vwè, passé, siklòn. Mais je n'ai pas vu le cyclone. Moun ka, ironiquement, fè jé. Il rigole avec cela. Alò kè yo pa réyalizé kè sé Bondyé ki mèt men a'y pou siklòn-la dévyé. Mais il ne réalise pas que Dieu a mis sa main pour que ce cyclone dévie. Vwala poukwa vou, Gwadloupéyen, Voilà pourquoi toi, Guadeloupéen, ki ka tann mésaj-lasa, qui entends ce message, répanti'w. Repens-toi. Ba Bondyé vi a'w. Donne ta vie à Dieu. Suiv Jézikri. Suis Jésus-Christ. É ké ba'w lavi étènèl. Et il te donnera la vie éternelle. Sé pou sa i mò si lakwa. C'est pour cela qu'il est mort sur la croix. É twazyèm jou i résisité. Et le troisième jour, il est ressuscité. A, sé pou vou osi ki ka kwè an li, ni an èspérans dè rézirèksyon apré lamò. C'est pourquoi si tu crois en lui, il y a une espérance après la mort. An èspérans. Une espérance. Bondyé enmé'w, mézanmi. Dieu t'aime, mon ami. Priyé'y. Prie-le. An ka lésé frè mwen palé tibren. Je vais laisser mon frère... Amen. Parler un peu. Amen. Bonjou Lézantiy. Bonjour les Antilles. Mwen sé frè Stéphane. Moi, c'est le frère Stéphane. Mwen sé moun Matinik. Je suis de la Martinique. Mwen vini jòdi-a pou ba zòt an apèl. Je suis venu aujourd'hui pour vous donner un appel. An apèl a la repantans. Un appel à la repentance. Paskè Bondyé bizwen sové nou. Car Dieu veut nous sauver. Bondyé lé sòti nou adan tout sé zafè vyé biten-tala. Dieu veut nous sortir des mauvaises choses. Paskè Bondyé sé pa an timoun. Car Dieu, ce n'est pas un enfant. Bondyé sé kréyatè a tout linivè-a. Dieu, c'est le créateur de tout l'univers. Bondyé pa èsklav nou. Dieu n'est pas notre esclave. Bondyé kréyé chak moun ki asou latè-a. Dieu a créé toutes les personnes sur la terre. É nou ka jwé épi Bondyé. Et on joue avec Dieu. Mé kité mwen di zòt an ti bagay. Mais laissez-moi vous dire une chose. Ké ni an jou, Il y a un jour, Bondyé ké oblijé frapé. Dieu sera obligé de frapper. Paskè Bondyé sé an Bondyé ki sen. Parce que c'est un Dieu qui est saint. Bondyé pa ka aksèpté le péché. Dieu n'accepte pas le péché. Bondyé pa dakò épi zafè enpidisité. Dieu n'est pas d'accord avec l'impudicité. Bondyé pa dakò épi zafè swadizan kilti kannaval. Dieu n'est pas d'accord avec la culture du carnaval. Zòt pé di mwen, moun ka alé kannaval, yo touni. Vous voulez me dire que les gens vont au carnaval nus, Fès yo déwò. Les fesses à l'air, Dehors, à l'air, Kò yo déwò. Leur corps exposé. Yo ka ensilté. Ils insultent. Yo ka adoré idòl. Ils adorent des idoles. Swadizan yo ka di Vaval. Soi-disant, ils disent Vaval. Yo ka dansé dèyè Vaval-la. Ils dansent derrière le Vaval. Yo kontan. Ils sont contents. Épi apré an sèten tan, Et après un certain temps, ils pleurent. Zòt konprann Bondyé pa ka wè tou sa zòt ka fè? Vous pensez que Dieu ne voit pas tout ce que vous faites ? Zòt konprann Bondyé dakò épi tou sa nou ka fè? Vous pensez que Dieu est d'accord avec tout ce que nous faisons ? Kité mwen di'w. Laisse-moi te dire. Ké ni an jijman, jou Bondyé ké frapé. Il y aura un jugement. Et un jour, Dieu frappera. Paskè Bondyé pa an timoun. Parce que Dieu n'est pas un enfant. Bondyé vini asou latè. Dieu est venu sur terre, antan k'òm, en tant qu'homme. Non a'y sé Jézikri. Son nom, c'est Jésus-Christ. Paskè Bondyé ka di nou, Parce que Dieu nous dit, i tan enmen linivè, mond-la, i vini fè kò'y òm pou sové nou. Il a tant aimé le monde qu'il s'est fait homme pour nous sauver. Mé nou, nou pa lé Bondyé. Mais nous, nous ne voulons pas de Dieu. Nou ka rifizé apèl a Bondyé. On refuse l'appel de Dieu. Nou ka rifizé lanmou a Bondyé. On refuse l'amour de Dieu. É poutan i enmen nou. Et pourtant, il nous aime. Bondyé ka fè zòt an apèl, Lézantiy. Le Seigneur vous appelle, les Antilles. Paskè i bizwen sové. Parce qu'il veut vous sauver. I bizwen sové pèp li. Il veut sauver son peuple. I bizwen sòti pèp li adan sé mové bagay-tala. Il veut retirer son peuple des mauvaises choses. Nou ka wè kè lé jenn-lan, kisa yo enmen? Yo enmen alkòl. On voit que les jeunes aiment l'alcool. Yo enmen dròg. Ils aiment la drogue. Yo enmen tout sa ki sèks. Ils aiment tout ce qui est en rapport avec le sexe. Tout sé bagay-tala, sa kontrè a lwa a Bondyé. Et toutes ces choses sont contraires à la loi de Dieu. É nou ka wè o Zantiy, nou ka wè konbyen jenn ka mò. Et on voit aux Antilles beaucoup de jeunes meurent. Nou ka wè an vag jenn ka mò. On voit une vague de jeunes mourir. É sé bagay-tala pou entèpélé nou. Et ces choses nous interpellent. Paskè Bondyé ja ka koumansé frapé. Parce que Dieu commence déjà à frapper. Mé pèp antiyé, lévé kò zòt. Mais le peuple antillais, levez-vous. Révéyé kò zòt. Réveillez-vous. Bondyé ja frapé plizyè fwa pa siklòn. Le Seigneur a déjà frappé plusieurs fois avec des cyclones. Nou pa ka konprann. On ne comprend pas. Nou ka kontinyé adan tout sé mové bagay-tala. On continue dans toutes ces mauvaises choses. Mé ké ni an tan Bondyé ké frapé. Mais il y aura un temps où Dieu frappera. Sòti adan sé bagay-tala. Sortez de ces choses. Pou chèché Bondyé, sa senp. Sa senp. Pour chercher Dieu, c'est simple. C'est très simple. Kon man ka palé épi zòt, épi frè mwen an, Comme je parle avec vous et mon frère, zòt pé palé épi Bondyé. Vous pouvez parler avec Dieu. Sé pa an alan wè prèt-la kè Bondyé ké pé réponn ou. C'est pas en allant voir le prêtre que Dieu va vous répondre. Sé pa an alan an légliz, douvan stati, douvan idòl, kè Bondyé ké réponn nou. Ce n'est pas en allant à l'église, devant les statues, les idoles, que Dieu vous répondra. Paskè sa pa konfòm a lwa, a pawòl a Bondyé. Parce que cela n'est point conforme à la loi, à la parole de Dieu. Di mwen, di mwen, tout lé fwa ou alé légliz, si Bondyé révélé kò'y a ou. Dis-moi si toutes les fois où tu as été à l'église, Dieu s'est révélé à toi. Di mwen tout lé fwa ou alé adan, man pa sav, tanp advantis, konbyen fwa Bondyé révélé kò'y a ou. Dis-moi si toutefois t'as été au temple adventiste, Dieu s'est déjà révélé à toi. Mon ami, fòk nou chèché Bondyé sensèman. Mon ami, il nous faut rechercher Dieu sincèrement. Adan an rèlasyon entim. Dans une relation intime avec Dieu. Adan an rèlasyon sensè. Dans une relation sincère avec Dieu. Paskè Bondyé, i vivan. Car Dieu est vivant. Bondyé sé an Bondyé ka palé. Dieu est un Dieu qui parle. Kon Bondyé ba nou an bouch pou palé, Comme Dieu nous a donné une bouche pour parler, i ka palé osi. Lui aussi, il parle. Kon i ba nou zorèy pou kouté. Comme il nous a donné des oreilles pour entendre. I ka tann osi. Lui aussi, il entend. Mézanmi, sa senp. Sa si senp. É poutan, lòm, yo tèlman relijié, yo pa lé antamé démach-tala ki si senp. Mes amis, c'est simple. Dieu est simple. Mais pourtant, l'homme est tellement religieux qu'ils ne veulent pas entamer cette démarche aussi simple que cela. Lòm, yo lé fèmen kò yo adan dé batiman yo ka kriyé égliz. Les hommes préfèrent s'enfermer dans un bâtiment qu'on appelle l'église. Dé batiman ki fèt an béton armé. Des bâtiments faits en béton armé. Alò ke Bondié ka di ke nou sé tanp Sentèspri. Or, Dieu dit que nous sommes le temple du Saint-Esprit. É Bondié ka di osi adan pawòl li ke chak òm nou sé légliz. Dieu dit dans sa parole que chaque homme forme son église. Mézanmi. Mes amis. Annou chèché Bondié sensèman. Recherchons Dieu vraiment. Annou alé vè Bondié sensèman. Allons vers Dieu sincèrement. Paske Bondié bizwen sové. Car Dieu veut sauver. Bondié, Jézi Kris de Nazarèt ka rivin bientò. Dieu, Jésus-Christ de Nazareth, revient bientôt. Jézi Kris de Nazarèt ka rivin sové égliz li. Jésus-Christ revient pour sauver et prendre son église. Jézi Kris de Nazarèt ka vini anlvé égliz li. Jésus-Christ de Nazareth revient enlever son église. Annou sanktifié kò nou. Sanctifions-nous. Annou sòti adan tout sé mové travè-tala. Sortons de nos mauvaises voies. Paske mwen ka palé'w, mwen sav ke Jézi enmen'w. Parce que moi qui te parle, je sais que Jésus t'aime. Jézi Kris enmen nou. Jésus-Christ nous aime. Men nou pa lé alé vè Bondié. Mais nous ne voulons pas aller vers Dieu. É Bondié ka pléré, sa ka fè'y mal. Et Dieu pleure, et cela lui fait mal. Pèp antiyé. Peuple antillais. Annou kriyé a Bondié. Crions au Seigneur. Annou kriyé a Papa. Crions à notre Père céleste. Paskè sé li sèl ka sové. Car c'est lui seul qui sauve. Sé li sèl ki pé édé'w adan lavi'w. C'est lui seul qui peut t'aider dans ta vie. Fanmi'w mal, ou ni tout kalité pwoblèm, sé li sèl ki pé édé'w. Ta famille est mal, tu as toutes sortes de problèmes, c'est lui seul qui peut t'aider. Ou malad, ou ni kansè, man pa sav kisa ou ni, men sé li sèl ki pé édé'w. Tu es malade, tu as un cancer, je ne sais pas ce que tu vis en ce moment, mais lui seul peut t'aider. Sé li sèl. C'est lui seul. Men, kité mwen ba'w on bon nouvèl. Mais laisse-moi t'annoncer une bonne nouvelle. Jézi Kris pé ba'w lavi étènèl. Jésus-Christ peut te donner la vie éternelle. Paskè si ou mò jòdi-a ou dèmen, Car si tu meurs aujourd'hui ou demain, ou pa sav koté ou ké alé. Tu ne sais point où tu vas. Paskè san Jézi Kris, ou pa ni lavi étènèl. Parce que sans Jésus-Christ, tu n'as point la vie éternelle. Ou bizwen Jézi Kris de Nazarèt. Tu as besoin de Jésus-Christ de Nazareth. Ou pé pa ni lavi étènèl si ou alé wè on lòt moun. Tu ne pourras pas avoir cette vie éternelle si tu vas voir autre que lui. Mahomè pa ka sové. Mahomet ne sauve pas. Shiva pa ka sové. Shiva ne sauve pas. Allah pa ka sové. Allah ne sauve pas. Pyès dòt Dié, Bondié, ka sové. Aucun autre Dieu ne sauve. Sé Jézi Kris de Nazarèt ka sové. C'est Jésus-Christ seul qui sauve. Sé on sèl non ki Bondié ba nou, sé Jézi Kris de Nazarèt. C'est le seul nom que Dieu nous a donné, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Pèp antiyé. Peuple antillais, Annou lévé kò nou. Levons-nous. Annou révéyé kò nou. Réveillons-nous. Vwala, sé mésaj-tala man té lé ba zòt. C'est ce message que j'avais à vous donner. É man ka ankourajé zòt chèché'y sensèman. Et je vous encourage à le chercher sincèrement et il se révélera à vous. Voilà. Que Bondié soit béni. Que Dieu soit béni. Donk nou kay fin pa la. Donc nous allons finir par là. Avan nou fini, nou kay pran on ti pasaj ba zòt. Dans Jean 3, de finir, on va prendre le passage dans la Bible, au verset 16. Dans Jean 3, verset 16. Labib-la ka di, La Bible dit, Car Bondié, car Dieu tan enmen mond-la, a tant aimé le monde, i bay, qu'il a donné, Fis inik a-y, son Fils unique, pou, afin que, ki tout moun ki kwè an li, celui qui croit en lui, pa péri, ne périsse point, men ki ni lavi étènèl. Mais qu'il ait la vie éternelle. Bondié pa voyé Fis a-y an mond-la, Dieu n'a pas envoyé son Fils dans le monde, pou kondané mond-la, pour condamner le monde, men pou mond-la, mais au contraire, pour que le monde soit sauvé par Jésus-Christ. Sové pa Jézi Kris. Ou wè, tu vois, sé Jézi Kris ka sové. C'est Jésus-Christ qui sauve. Antouka, nou ké, si Bondié pèmèt, rifè dé ti tan kon sa pou nou palé. En tout cas, si Dieu le permet, nous ferons encore des émissions comme celle-ci pour reparler. Pou ke lévanjil-la pwis, pou nou pé préché pawòl a Bondié, avèk dé diféran tèm an kréyòl. Pour que l'évangile soit prêché avec différents thèmes en créole. Antouka, nou ka di zòt fòs. En tout cas, nous vous disons bon courage avec Dieu. Avèk Bondié. Avec Dieu. Tyenbé rèd. Tenez ferme. A pli ta, konpatriyòt. À bientôt, les compatriotes.